السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ پوٗرٕ اُمید تُہۍ میٲنۍ بٲے ٲسِو سٲلِم ٹھیٖک، خۄدا صٲب تھٲینو خۄش خۄشحال تۄہہِ سارِنٕے۔ اَز وَنہٕ نہٕ بہٕ یہِ ویٖڈیو کٔرۍزیو لایِک کِہیٖنۍ، نہ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ بہٕ میٲنۍ چینل کٔرۍزیو سبسکرایِب۔ بس بہٕ وَنہٕ وۄنۍ اَکٕے کَتھ، پلیز شیئر کی ضرورت ہے۔ بیٚیہِ چھِ مےٚ تُہٕنٛز زیادٕ ضروٗرت وٕنکیٚنَس، خاص کر وٕنکیٚنَس۔ یہِ پَزیو تۄہہِ یہِ کَتھ مانٕنۍ۔ گۄڈٕ پٔرِو سٲلِم استغفر اللہ، تِکیٛازِ ییٚلہِ بہٕ تۄہہِ یِم کِلپہٕ تھوڑا بہت ہاوو، تُہۍ گٔژھِو مجبوٗر استغفر اللہ وَننہٕ باپتھ۔ خۄدایا معٲفی۔ تِکیٛازِ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ چھِ اَکھ پیج ماہرہ زہرا۔ کٲنٛسہِ ما لَگہِ میٛٲنۍ یہِ کَتھ ٹِٹھ؟ کانٛہہ ما وَنہِ، "ہے، یہِ کیٛاہ بدنام کران؟" نہ، أمِس کورِ پَزِ گۄڈٕ سونٛچُن، ییٚلہِ أمۍ سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ پَنٕنۍ ویٖڈیو کِلپہٕ ترٛایہِ۔ ژٕ ذِکرِ کیٛازِ سونٛچنہِ؟ یا کانٛہہ رِشتہٕ دار، قریٖبی رِشتہٕ دار ما آسہِ یَتھ ویٖڈیوَس وٕچھان، پَتہٕ وَنہِ سُہ مےٚ کمینٹَس منٛز یا دِلَس منٛز تھایہِ، "ہے، یہِ چھِ کران بدنام"؟ نہ۔ یار، آپ لوگوں کا سپورٹ چاہیے، توے تیٚلہِ بچہِ یہِ معاشرٕ سون۔ یہ معاشرہ تباہ ہو چکا ہے، کارن کیا ہے؟ ایسے لوگ۔ ؤنِو تُہۍ، أمۍ کیٛاہ چھُ کوٚرمُت؟ یار، اس کی ویڈیو کلپس دیکھو نا، خدا کی قسم۔ سٲلِم ویٖڈیو کِلپہٕ ہاوو نہٕ بہٕ کینٛہہ، کیٛازِ مےٚ دِیہِ نہٕ ضمیٖر اجازت کہِ، تھوڑا تھوڑا بہت ہاوو بہٕ تۄہہِ۔ مہربٲنی کٔرِتھ اس چینل کو، اس پیج کو رپورٹ کرو، یتھ پیجَس کٔرِو رپورٹ پلیز۔ ماہرہ زہرا، لِنک دِمہٕ بہٕ ڈِسکرِپشنَس منٛز امہِ پیجٕچ۔ مہربٲنی کٔرِتھ تور گٔژھِو، اکہِ لٹہِ وٕچھِو، رپورٹ کٔرِو، تِکیٛازِ یہِ چھُ کلنک، خدا کی قسم، یہِ چھُ کلنک سٲنِس سماجس پٮ۪ٹھ۔ ایسے لوگ بگاڑ رہے ہیں دوسروں کو۔ یِتھۍ لوٗکھ چھِ بگاڑان باقین باقین، تب کیٛازِ، کِتھ کٔنۍ؟ تِکیٛازِ وٕچھِو، بہٕ چھُس بیٚنہِ وول، باقین تہِ آسن بیٚنہِ، ماشاء اللہ۔ ییٚلہِ تِم آسن یہِ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن ویٖڈیو کِلپہٕ وٕچھان، تِمن آسہِ موٹیویشن میلان، غلط موٹیویشن، صحیح ونہٕ نہٕ بہٕ، ؤنِو کِتھ کٔنۍ؟ تِمن آسہِ ذہن، یُس کھوپڑی چھِ، یہِ آسہِ یِمن اوکُنُے گژھان غلطس کُن۔ تِم آسن ونان، "تُہۍ وٕچھِو لایکہٕ کۭتیٛاہ یِوان أمِس، تُہۍ وٕچھِو ویوٗز کۭتیٛاہ یِوان أمِس، یہِ کیٛاہ چھِ کران، یہِ چھِ نژان، یہِ چھِ ڈٲلۍ دِوان، استغفر اللہ، یہِ چھِ غلط غلط حرکت کران پننِس جسمس سۭتۍ، استغفر اللہ۔" أمِس گوٚو ذہن اوکُنُے، سُہ چھُ مجبوٗر گژھان یی کرنہٕ خٲطرٕ، تِکیٛازِ تٔمِس چھِ پَے لوٗکھ کیٛاہ چھِ یَژھان، لوٗکَن کیٛاہ چھُ پَسنٛد۔ مگر یہِ چھِ اَسہِ دٮ۪ماغ خراب، خدا کی قسم۔ أسۍ چھِ غلطَس کران سپورٹ۔ تُہۍ وٕچھِو یار، أمِس وٕچھِو ویوٗز کۭتیٛاہ چھِ یِوان، لایکہٕ کۭتیٛاہ چھِ یِوان۔ بہٕ چھُس پنٛنِس پانَس رَتھ کڑان، میری چھوڑو، مےٚ ترٛاو کُنترٛہَن سۭتۍ، ترٛٲیِو مےٚ کُنترٛہَن سۭتۍ۔ باقٕے بٲے چھِ، یِم پنٛنِس پانَس رَتھ چھِ کڑان، خدا کی قسم، اَصٕل کنٹینٹ چھِ بناوان اور ان کو سپورٹ نہیں مل رہا ہے۔ دیکھو، یہ کیا؟ یہِ چھِ غلط غلط حرکت کران۔ ژٕ وٕچھ، لوٗکھ کۭتیٛاہ چھِ أمِس سپورٹ کران، لوٗکھ کۭتیٛاہ چھِ أمِس فالو کران، ژٕ وٕچھ، لوٗکھ کۭتیٛاہ چھِ أمِس برٛونٛہہ پکناوان۔ کیا ہو گیا آپ کو یار؟ مہربٲنی کٔرِتھ تُہۍ وٕچھِو یہِ أمۍ سٕنٛدِس یِم ویٖڈیو کِلپ، ڈِسکرِپشنَس منٛز گٔژھۍزیو ضروٗر، أمِس کٔرِو رپورٹ، بہٕ چھُس یِمو گُلۍ گنٛڈان، مہربٲنی کٔرِتھ رپورٹ کٔرِو أمِس، تیٚلہِ بچٲیِو سون سماج۔ معاشرٕ چھُ تباہ گژھان، کارن چھُ خدا کی قسم ایسے لوگ، اس لڑکی، یِم چھِ وجہ، یِم چھِ گمراہ کران خدا کی قسم۔ مہ پکنٲیِو یِم برونٛہہ، خدا کی قسم مہ پکنٲیِو۔ وٕچھِو کیٛاہ چھِ گژھان، یہِ چھِ ویٖڈیو کِلپ بناوان، یہِ چھِ پَے أمۍ، یہِ چھِ جہنم پننِس پانس انان، سۭتۍ سۭتۍ چھِ أسۍ تہِ انان، یِم أمۍ سٕنٛدٮ۪ن ویٖڈیو کِلپس وٕچھان چھِ، پتہٕ چھِ لایِک لگاوان۔ ییٚتہِ اَسہِ پوسٹ آسان چھِ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم، اگنور کرتے ہیں ہم اس کو۔ أسۍ چھِ کھالان سُہ ہیوٚر سُہ پوسٹ، بۄنہٕ اگر کینٛہہ خدا بچٲیِن غلط کینٛہہ فوٹو آسہِ، اس پہ دھیان زیادہ دیتے ہیں، اللہ محمد پہ نہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اتنی اتنی پوسٹَن، اتنی اتنی ویٖڈیو کِلپَن۔ چلو، بہٕ کرٕ نہٕ زیادٕ کتھ کینٛہہ، ویٖڈیو کِلپ گٔے زیادٕ بٔڑ۔ گۄڈٕ وٕچھِو تی، یِم تھوڑا بہت کِلپہٕ ہاوو بہٕ تۄہہِ، ویٖڈیو کِلپہٕ۔ سٲلِم ہاوٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ، اگر سٲلِم آسنو وٕچھِنۍ، تِم گٔژھۍزیو ڈِسکرِپشنَس منٛز گٔژھۍزیو، لِنک چھو تٔتی، تتھ پٮ۪ٹھ گٔژھِو مہربٲنی کٔرِتھ أتی وٕچھِو یِم ویٖڈیو کِلپہٕ، ٹھیٖک چھا؟ چلو، وٕچھِو تُہۍ یِم تھوڑا بہت یِم ویٖڈیو کِلپہٕ کرٕ بہٕ پلے، پتہٕ کرو اتھ بارس منٛز امہِ مزید بیٚیہِ کتھ۔ چلو، وٕچھِو تُہۍ یِم ویٖڈیو کِلپہٕ، کیٛاہ باسیو تۄہہِ؟ افسوٗس چھا گژھان؟ شرم ما چھِ یِوان یِژھن کورٮ۪ن؟ بہٕ کھالہٕ أمِس ییٚتِس خطا کہِ، خدا کی قسم، بہٕ یُتھُے فیس بُک کھُلاوان چھُس، کیٛازِکہِ بہٕ چھُس یوٗٹیوٗبَر، مےٚ چھِ زیادٕ پَہَن فیس بُکَس سۭتۍ کٲم، یہِ چھِ صحیح کَتھ۔ بہٕ چھُس میچ تہِ وٕچھان زیادٕ یا نِوزٕ وِوزٕ وٕچھان، مےٚ چھِ زیادٕ پَہَن فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کٲم۔ بہٕ یُتھُے پوسٹ چھُس وٕچھان، وٕچھان، وٕچھان چھُس فیس بُک کھالان ہیوٚر ہیوٚر، خدا کی قسم، 100 منٛز چھِ نیران برابر 60-70 یِمَے یِمَے قٕصہٕ۔ کیا ہو گیا ہم کو، خدا کی قسم؟ مہربٲنی کٔرِتھ، بہٕ چھُس دَپان، اکھ مسوال چھُنہٕ جٲیز أکِس مردس ہاوُن، تَوَے چھِ پنُن بُتھ ہاوان، روے ہاوان، جسمس اورٕ یورٕ کران، استغفر اللہ۔ مہربٲنی کٔرِتھ، خۄداے سٕنٛدِ باپتھ، خدا کا واسطہ ہے آپ لوگوں کو، خدا کا واسطہ، خدا کا واسطہ، خدا کا واسطہ، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو اور اس کو رپورٹ کرو۔ باقی چھُنہٕ مےٚ ضروٗرت کِہیٖنۍ، اس کو رپورٹ کرو۔ یِم تہِ جایَن، یہِ چھُ کٲشِر کوٗر، یہِ چھُنہٕ اورٕ یورٕچ کوٗر۔ بہٕ چھُس نہٕ کشمیٖرُک ناو بدنام کران کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ گۄڈٕ پزِ أمِس سونٛچُن، أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس ماجہِ۔ أمِس آسہِ ہا مٲلۍ ماجہِ، بیٚنہِ بوے آسہِ نا أمِس یِم ویٖڈیو وٕچھان، تِم چھِنا أمِس یہِ وَنان کِہیٖنۍ، ہے، یہِ کیٛاہ چھِ کَران کوٗری، یِمَے کَر، بَسے عزتہٕ وول۔ بوے آسہِ وَنان، بَسے عزتہٕ وول بیٚنہِ، یِمَے کَر۔ مول آسہِ وَنان، گوٚبری، بَسے عزتہٕ وول، یِمَے کَر۔ موج آسہِ وَنان، ہے، کیٛاہ گٔے، ژٕ وٕچھ مٲلۍ سُنٛد رنٛگ، ژٕ وٕچھ بٲے سُنٛد رنٛگ، یہِ چھِ مسجد آسان برٛونٛہمِس صفَس، مَتَے کَر تہٕ یِم حرکت۔ بہٕ نہ چھَس یَژھان کہِ بیٛاکھ گژھِ کَتھ کَرُن، پَتہٕ گژھِ وَنُن أمِس بیٛاکھ، چٲنۍ کوٗر چھِ یِتھ کٔنۍ، یِتھ کٔنۍ، یِتھ کٔنۍ۔ خدا کی قسم۔ بگڑو مت، سدھرو۔ مہربٲنی کٔرِتھ رپورٹ کٔرۍزیو۔ بیٚیہِ کٔرۍزیو یہِ ویٖڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ دِیِو پنٛنِس بٲیِس اِجازت۔ بِہِو رۄبَس حوالہٕ۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ معٲفی منٛگان۔ اگر بُرٕ آسہِ کٲنٛسہِ لوٚگمُت، تَتھ چھُس بہٕ معٲفی منٛگان۔ مےٚ ووٚن نہٕ ویسے بھی یَتھ ویٖڈیوَس منٛز کٕہٕنۍ تہِ غلط کَتھ۔ یا مےٚ کٔر نہٕ غلط ہاونٕچ کوٗشِش کِہیٖنۍ، مےٚ کٔر صحیح ہاونٕچ کوٗشِش، خبردار کَرنٕچ کوٗشِش۔ بہٕ چھُس وَنان، تُہۍ ما ٲسِو وَنان، کانٛہہ آسہِ سونٛچان، نگیٹِو تھِنکِنٛگ آسہِ کٲنٛسہِ، یہِ چھِ زیران اَمہِ موٗجوٗب کَران یہِ، یہِ چھِ پنٛنہِ وِوزو موٗجوٗب۔ نہ، خدا کی قسم نہ، تِکیٛازِ مےٚ گوٚو نہٕ برداشت یِم قٕصہٕ کِہیٖنۍ۔ بہٕ چھُس اَکھ عام اِنسان، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ البتہ مےٚ چھُ فرض بَنان، بہٕ واتناوٕ تۄہہِ تام، تُہۍ ہیٚکِو مےٚ سپورٹ کٔرِتھ، تیٚلہِ ہیٚکہِ أمۍ سُنٛد یہِ پیج گٔژھِتھ بنٛد۔ چلو، دِیِو پنٛنِس بٲیِس اِجازت، بِہِو رۄبَس حوالہٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔